Eso na tie ọghọ ma iran gha ru emwi, egbe ghi wọ wẹ. Wẹ gha rhie igho ne iran ne iran ya ru emwi khẹ wẹ, iran ghi wa rriọ. Owa nọ, iran ghi mu. Boys. Sure. Yes, bro. How far? How you do? Yes, sir. The baby ni. Be na ya run, ma understand you? Honestly, na wa ota iye ke. Okay. Because that me no la. Okay. So my picking a banner, that in here, I'll tell you. Okay. So wa ota yo ne, you wait for my signal. Okay. Once I give you signal, wa yi level ni ya cover wẹn. Mini baba ya ta. Okay. You understand? Make money dey fall out. Yes, na. We need the money now. Yes, na. We need to normal level. Yes o, che, me already me feel bensi. You understand? Che, but we may we go na Nigeria, we may we go, I survive. But what way, baby, make we add the money must pile up. Yes, sir. Che, the money go surplus na, yeah, baby, we know. But the money go surplus. No shake, mo go pick am, mo go pick am. No wahala. Iye, iye be no be, I get ro wana we men so so hard day. Ka u se ka ya se. Yo. Wari. Ya. Wari. Owa. Wari. Ila wa. Wa do wa no yo wa mo wa. E ko na ya la lu mo ni akhian. E bu ka lu na ya la lu mo ni e bia palọ ni. Na ya la le plastic ni. Ke dene na kpa ọdọ ghi owa. Ah, see baby. Okay, sure. You wanna hang out? No wahala, bro. Let me almost say. Oh, correct. No, I'll be ready. Baby! Siri! My baby. Baby, are you here? I'm good. Yeah, these are my boys. Oh, good afternoon. Yeah, my mom will have to be. How you doing? I'm good. Wait, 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 wait. Ayo, mo wa wa. Ọba ye. Kọ ye. Eyi ọ ye uwọ, eyi uwa. Uda vbe deba emi uwa vbe ada odọ, wa lo vbe lọlọlọ otọ wa. Ẹmwata, ẹmwata. Ti kọ, ọ ye nẹ ghi yọn, ẹ na ni sẹgẹ do ka ma wẹ. Ẹ na ni sẹgẹ do ka ma wẹ. Ita ma wẹ. No, iye ẹse ye. Wẹ jaji. Iye, iya yi yọn wa, iwọ ẹ ka bọ. Bọ se nọ yẹn ne iye ẹse yọn. Imagine. Agbọn wegbe gbe o, agbọn di mi o, ọna kọ ẹkpo gie o, ivbi ẹvbo mwẹ wa ghe emwi ne I miẹn agbọn miẹn. Otu ni kọ ma rhie igho nọ, nọ ghi nọ ma vba ye igho. Agbọn mu ikun nẹ wẹ nẹ o, ohan mwẹ ya mwẹ emwi la rrie owa. Wẹ gha miẹn uyinmwẹ mwẹ so, u ma lẹ, u rẹn wo wọ kia wẹ o. A mu ebrọta gha die owa, ebo wẹ ebrọta rre, sẹ ebrọta rre, Oya. Ọye, ọ bọ wa. Wa miẹn. Ido. Dem no miẹn wa, ọ lọ wọ nu wa do wu. Ido mi a wa re. Gọyọ mẹ mo pari ba ẹmọ. Bẹrẹ. Okay. Well. Bẹrẹ. Well. Ẹdẹ nu re. Ẹ bọ takile wa no wo rẹ wo na. Ah, nene. Wa na yin vberriọ na ẹ. A gha deba wa miẹn vbe ti iran mu ọre abọ. U ma ti vbe nẹ mwẹ vbene I vbe zẹ unu nuẹn ma wẹ nẹ. Ne mwẹ vbe aro wẹ re. U ma ti vbe a die ohu da iye mwẹ, ne u vbe nọ mwẹ vbene I hia ẹre ne ọ sunu. U na wa conclude vberriọ. Ah, na mwẹ ọna ma na. Wẹ nọ khe, iye ẹdẹ mwẹ gẹ wẹ. Mama, igbe a gia na talọ fo nẹ, obiẹ kugbe. Wa ta. Mọ igbe a gia. Ọwẹ nu a khian. Ọwẹ nu ẹdọ yo ghẹ gbe wa. Ọni mẹ. Ọwẹ ni ẹja rhie okhuan ni ẹkhuan. Mẹ. Ugbe wa. Ọkpa, ọkpa. Iye. Ọwẹ nu a khian. Igho ọwẹ nu a khian. Iya lọghọ. Nani? Mọ igbe a gia. Mọ igbe a gia. Ọkpa. Ọkpa ni sẹsẹ lele. Mọ igbe a gia. Agbọn wegbe gbe o, agbọn di mi o, ọna kọ ẹkpo gie o, ivbi ẹvbo mwẹ wa ghe emwi ne I miẹn agbọn miẹn. Otu ni kọ ma rhie igho nọ, nọ ghi nọ ma vba ye igho. Agbọn mu ikun nẹ wẹ nẹ o, ohan mwẹ ya mwẹ emwi la rrie owa. Wẹ gha nọ ghi mwẹ ma so, u ma lẹ, u rẹn wo wọ kia wẹ o. A mu ebrọta gha die owa, ebo wẹ ebrọta rre, usẹ ebrọta ghi ye, oya ebrọta ghi ye. Ọmọta. Ibi wẹ? Koyọ, ilu ẹ wo? Mẹ o. Ọ ma dẹ vbe levba ẹre ye otọ, ẹ ba rhọkpa ẹre owa. Evbare. Ọ vbe kpa vbe ẹre ni, ma dẹn. Iya, wa wa kpayọn owa rre. Wa vbe wu, wa vbe levba ẹre ye otọ, wa vbe ru ẹre, wa vbe ru owa. Ija, ẹ o, ẹ o, I ghi vbe ti vbe kpayọn owa rre. Rhunmwuda ghẹ, ekuku ọ wẹ mẹ hia. Ẹ o, dia ẹkpa. Vbene a khu emwi na yi. Ẹ? Mudia o. Ọ vbe okhu wẹ mẹ hin. Iya. U ma he ruẹ, iye ọvbokhan. Iye mẹ wẹ guguan. A gele wẹ na tae, ne iran na rhie kpa tie udu wẹ khẹ wẹ bu a dee. Wẹ ọ ghi obọ ọmọ miẹn vbọ? Iye mẹ wẹ guguan. Wẹ ọ ghi mọ siẹ. Mẹ wẹ guguan ivie. Brother, eh? If I respect you, I too go respect you o. If not, eh, I for insult you. Oya ma. Ija. Mẹ wẹ guguan ivie. You insult me nẹ. Ita vbe nu aye ita yi. Ọ wa bu. Ita ma vbe nu ka ye ta. Insult vbe nu aye insult mẹ. We go na mo. We go. A gele wẹ na tae. A wa wẹ alako ni. Imẹ. Wẹ alako ni. Ivie ni mẹ alako ni. Lazu. Mẹ mẹ. La ya le la ya le. Oya ma. Oya ma. Mẹ vie wa guguan vbe yan na. Ọ wa yo ya na vbe yan na. Mẹ no ta ho egbe ke one of the universe. Ivie guguan vbe yan. Vbe ra bi ju emwi a lu mwẹ igho nẹ. Ọ ma, a ya vba gbe vbe de a rrie ota. Eo. Ota ye owa, ota ye owa, ọ ma, ọ lele dian, ọ lele dian, gẹ yan sẹ ni a gba yan. Yahoo, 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 iran mu kpa. Yahoo plus, iran mu kpa. Osanobua. Mama. Iye, iye, wẹ ivie. Iye, ọnii sẹ ivie. Ọnii sẹ na. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Eh? Uwa i dẹ gbe dee. Avbe police iran winna winna. Sọ ghẹ rhie uwa rre. Ọnii sẹ. Ọ rhie uwa rre, a ni mẹ nọ wẹ. Cause the Ọ rhie uwa ma rre. Ọ ghẹ rhie ẹre yan. Ọnii sẹ sorry ọkpa. Iviẹ o. Sister, ihe ọsẹ vberriọ wẹ, avbe boys ni ya gbe uwa mu fua ya da. Ẹmwata. Hey, Rita, u mwẹ mọ sọsọ sọsọ Yahoo plus. Ẹmwata. Ẹ Osanobua. Azọ u mwẹ mọ sọsọ ya. Eghan ya khian wuyi. Iran ladian, iran ladian, eghan ni ya khian wuyi. Eghan ni ya khian wuyi. Eghan ni ya khian wuyi. Iran ya gbe uwa, ya gbe uwa, ya gbe mu fia da. Ah, ọgban ni iran. Iran suẹn iran ni, eghan ni ya khian wuyi. Iran wẹ gbe ladian. Iran ladian. Iran ladian vbe te Osanobua. Iran wẹ. Iran gbe ovbi ọghan ni ya gbe. Iye ọsẹ, ọ ma bẹghe nẹ. Iran wẹ ya mu iran nẹ. Iran mu iran wẹ gbe dia. A khian ma mu uwa rre. Ẹghẹ ne uwa ghi dee. Ọ gbera gbera. Iran mu iran. Ẹfẹn o, ẹgbẹ wa wọ, ẹwẹ, eri uwa wẹ, ẹmẹ na wẹ wa vbe wẹ. Because mẹ wa so dọ ni, a ka winna, mẹ vbe gha vbe wa so, emwi ne a vbe rhie obọ yi, I don't think mẹ wa vbe fi obọ yọ. Before you know it, a ku mẹ rhie nẹ na. Ẹ, mẹ ya ye na ẹse wa na na. A lot of people dey fight, I don't know come away where either it be 2 years, they gone, or he wa tobọ wa dey wa. Very good, that wa. Since mẹ vbe wu yọ, owa na, you know wa dey. Ọ yọ mẹ gha dey. I know we me iso wa. Ọ te mẹ ghe, erivie. Wọ wo khan rẹn, ẹ ya wa lu ighi mẹ. Iran ma miẹn emwi ọkpa rhie ne imẹ wẹ ẹghẹ ẹghẹ emwi. Ẹghẹ mẹ ya gbe ẹvbo ẹbọ ye ẹghẹ ne ọ na ya iko. Ane ne ọ vbe wegbe sẹ vbọ, mẹ ghi mwẹ okhuo vbe na guan na. Avbe ọvbokhan mwẹ ghẹ ọ fi owẹ ye owa. Avbe ọvbokhan mwẹ wẹ ọ wa mwẹ boyfriend. Vbe ọ fi owẹ, wa fi owẹ ye owa. Eh? Ọmọ wẹ? Ọmọ ọkpa vbọ, very sorry sha. But ọmwa dan uwa. Ọmwa dan ne uwa dan uwa khin ekhọe ruẹ rhie ikpe. Ekhọe ruẹ rhie ka na rhie. Ẹvbo ya rre ẹvbo ni, unu ẹghe ne uwẹ gbe ẹvbo ni. Wẹ vbe call him my father, zẹ ọvbọ sẹ na gba khian. For where? Did you venture? For where? Owu rre nian do wẹ ẹvbo ẹvbo. Eh? Ure nẹ nian. Bẹgẹ. Wa gbe. Na la wẹ na gha ru na. You know? Awẹ mọti na dẹ de mẹ na ya. Mẹ ma te rhie, mẹ ma rhie ba si. Wẹ emwi kẹrẹkẹrẹ ya ive, wẹ na ive, ẹbi mẹ yi la la o. Iyobọ rọ ni ma rre, iyobọ wa rọ ni ma wa rre nuẹ. Iyobọ ne ọ rrọọ wẹ wa mu mọti na fo nẹ, ma wo gbe vbe tọ vbe ba wẹ. Wẹ ne ghi ma vbe lu igho na, we dey use money na. Ọ si ma ẹ nọ, ọ sẹ nọ dẹ gbọ wan. Wẹ wa mu mwẹ. Akpọ Osanobua wẹ oni nọ fi ẹre obọ, ma ẹvbo lọ wẹ to fo. Wa. Ọwọlọ gbọn nẹ vbọ. Si aye. Ma ẹvbo emwi na wẹ ma wẹ jẹ na, iwu ba rọ ma wa fi. Iye ebo ne ọ rhie oko wu ma wa, ọ da wa de iwu ba rọ gbọn na, ma rhie nọ ba yọ. Ma wa ka ma nọ mu nọ nọ wa fi. Akpọ Osanobua wẹ, ẹvbo obọ ma eso egbe nian. Vbe ẹvbo gbe da ju akpọ mu zẹ iwu na kẹ ẹvbo kori. Ọ fo nọ lele ọgidọ rre. Wa, une, uwa lẹ Papa Skakọ kpa, orhie gu ne ofẹn na wa wọlọ ẹto nọ kẹ wa fo. Ah. Ẹo, mẹ, ọ ta khọ egbe ọgua. Wi. Gu nuẹ, wẹ la wẹ bua. Wẹ ya ye libia wẹ ye. Ahọ, wẹ ma la wẹ. Wẹ ya yi. Ufi wẹ. Wi. Ẹo. Ya, ya. Ọmọ ẹsẹ ni ọna. Ọkunrin ni, ike kuku ba ma tẹ. Ike kuku ba ma tẹ mọti na nu. Ẹwẹ bo ma se eku wẹ. Ọsẹ ma tẹlẹ. Ọsẹ ma fi. Wọn ti mu gba, ma mu gba ni ọsan ma fi. Ema so na tie ọghọ ma iyan gha wu ẹmi, egbe ghi wọ wẹ. Wẹ gha rhie igho ne iran ne iran ya wẹ emwi khẹ wẹ. Iran gha wẹ. Wẹ vbe kolo ẹdẹ na. Oh, yeah, je. Wa rhie emwi gbe. Yo. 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 Uwẹ a rre? Wa miẹn ọse ne ọ kpa vbe uhunmwu eva. Ii, ọ wa ma o. Tọ. Wa God. A ma rre ne evbare wẹ. Ọ ni rre wa, wẹ ma ju. Winna vbe na. Winna vbe na. Mẹ wa wọ wẹ. Wa vbe ya. Swear. Avbe vbe holiday. Okay. Brother Mudia. Ya hama wẹ mi. Aha, hama. Avasi a rhie nuẹn o. Wẹ Nigeria je na. Yeah. Nigeria wẹ je na. Na Nigeria you dey so. I know. Dey Nigeria. Ẹ rhie holiday vbọ? A prisoner here. Uwẹ prisoner, brother. Ẹ wẹ vbe Nigeria. Ọnii ne uwẹ vbe wẹ hama uwẹ. A wa winna. A wa winna. A wa edede gbe nọ. Eh? Eh. Emwi ne ọ sẹ ne a hama wẹ, wẹ. U miẹn iye mwẹ? Ijivie. Okhuo ni. Okhuo na. A ni obọ nẹ. Ọ ye lu ẹre mẹ, a ma wu wẹ. Ọ lu ẹre, ọ lu ẹre, ọ khuẹ yo ẹre, ọ wẹ rrie evbare, evbare ni, ẹ rrie uẹ. I na vbe shop am. What about that man? Ẹ rrie wa, u ma miẹn uwẹ na. Ọ ẹ ti vbe lo wẹ. Uwẹ gbobọ, uwẹ gbobọ. You work. Emwi ne ọ wẹ ya ma nian wẹ, wheelbarrow wẹ ni nian, ọ wa fit wẹ. Ivie, mẹ kukuan. Ivie rẹ ẹdẹ ni miẹn wẹ, na wa suẹ nene wheelbarrow khian, I dẹghe na wẹ, yes, this is my uncle, the hardworking man. U rho vbe ẹmwẹ na? Ẹgu i, I ma te oni te ẹbọ nẹ. Abada. Sokpan, winna, u ma winna, I trust iye mwẹ. Wa so wa, wa nẹ vbe ẹre. U wa rrie owa na, wa werriegbe nian. I ya jẹ wu wẹ ne silosilo ni. U ya winna. Oya, oya mẹ na vie. Ọ ma, I wẹ ne wa hama ẹghẹ iye mwẹ a ti lo wẹ, ẹ mu na so wa, a na do miẹn wa ma rrie vbe ẹre nuẹn. A ni ọkpa wẹ ni ta o. Ivie. Ivie wo wẹ rhie wheelbarrow vbe ọ wa fit mẹ. Ọ vbe ọ wa fit mẹ. Te oya ma mẹ mwẹ ne ọ ta ho ẹgbe ogie, ẹghẹ ne imẹ na rre gọ wẹ vbe island, emwa ya rin mẹ. Ah! Wo vbe sie, wo vbe sie ne iye na, mẹ oyobọ mwẹ si, I na vbe a fi obọ ye emwi ne ọ tọn. Avbe itẹn mwẹ ni rre uwu agbọn, wa la ọ, wa i ra fi obọ ye emwi ne ọ tọn. Wa gha gbọnnọ imẹ iye na, wheelbarrow ghi fi, a wẹ I ma fi wheelbarrow gha rrie evbare mẹ. Eh, Ivie, I wẹ ọmwa tata na. Ọ wẹ, I ma na fi wheelbarrow wẹ ne I ye rrie evbare mẹ. Ai, ya wa wo rhie egbe ne iran rrie owa ne iran mu wheelbarrow. Mẹ a ghi ru. Ipa. Oye, oye, na teke. Ja, ẹghẹ ofẹn na ka winna. Ehe, ọ ta kọ. I gele miẹn ọvbokhan, ọvbokhan ọtuẹn notẹ. Ano ye, ye vi. Wa miẹn vbe ọ ye egbe hẹ. Iyo! Ọ wa viẹ gold lurhu, eso silo dia, eso silo dia, ọ viọ ye ehọ, ọ viọ ye iwe, ọ wa rhie bẹdi, ọ wa rhie lemwa lemwa. Vbene I ya ghẹ, I wa bẹghe, euro wẹ wu igho ni. Abala, igho mwẹ nọ, ma no, I don't remember of that. I ghi one a guan yọ. Kai. I wa ko we wheelbarrow na ma ye, ko wo wo yọ. Very sorry o. Ọ vbe kara jọ, abi? Ah, ba ta na, ah, jọ ne ye tọ kpara. Nigga, nigga. 200. 200 naira. Ẹ wá kó mi yẹn. 200 naira. Aba, aba, easy. Ọ tẹ, ẹ wá. Abeg, how much? Yeah, maybe you know I'm one. Ẹ wá, ẹ wá, ẹ wá. Ọmwa ne ọ sẹ usẹ nẹ o, ọ khẹke ne ọ rhie ẹre. Ọmwa gha ye, ọ sẹ owa, ọ khẹke ne ọ rhie ọnrẹn sotọ o. Agbọn wẹ gbegbe, mẹ wa. Wẹlẹ rre, wẹ ti hia. Ẹ ti kẹ isi ọnọ kpẹkọ si mu uwẹ. Wẹlẹ rre jare. Ẹ bá fọlẹ wọlé ọkọ, bá mẹ mú. Agbọn mu ikun nẹ wẹ nẹ o, ohan mwẹ ya mwẹ mi lari owa. Wẹ gha miẹn uyinmwẹ mwa eso, u ma lẹ, u rẹn vbe owa ọghe a wẹ o. Mẹ wa ye, e o mi, ọ ta ho egbe ogie of Europe. O wo ni wa gu kua vbe rhie ọban wẹ, erriọ, wheelbarrow mẹ ma fast sẹ vbe wheelbarrow ni mẹ mu khian. Hẹn? Mẹ ma gie ghe. Why you people are going to come to the world? Anyway, brother. I be big man before. Ẹ̀yin yẹn na ma wẹ bu. Ẹgbẹ́ mu wẹ̀. Ọmọ mu yẹ nu ẹ̀. Ọwọ́ nu deliver ẹ̀. Ọmọ ẹ̀ deliver ẹ̀. Ọmọ ẹ̀ láti nọ ya ṣàtìyàwó. Ẹ tọ́ ha sanu a. Ẹ wọ́n tàwé níní. Is it by play? Oya ma ha yi. La ọtẹ ma gbọn. I dẹghe iyo tẹ mẹ ghe. Eri vie bi yi vie. No wa lu no lu igi mẹ. Ighe arọ vbeni vbeni rọ na. Adeba ọvbokhin mẹ. Ne ogun a gbe ni, igbe a gie oghogho, ne ọ ya fi owẹ ye oha, ena rhọkpa ya sunu na. Ọ sẹ na rhọ vbe ya na, I na rhọ vbe ya na na. Ọ sẹ vberriọ, rhunmwuda wẹẹ, vbene ọ gie evba mwẹ ta ban wẹẹ, e big man before, ẹ na ya yẹn vbe uwu ẹkun. Rhunmwuda wẹẹ, de te uwẹ gele ẹre ne egbe vbe aro wu. Vbene uwẹ rhie igho rre ne uwẹ rhie kherhe gu ma vbe ọse ruẹ, wa rhie reserve mẹ, reserve ọda America yi. Ah. Ma vberriọ. Iyobọ ọkpa ka wẹ rhie kẹ vbe ogboro ẹre, ufu ẹdẹ vbe ọkpa kherhe ghẹ tue evba mọ ne u rhie vbe kẹ ogboro ẹre. Madam, la de ghẹ rhie pẹsi ogboro ẹre. Ọmọ fi wẹ yi wa, ọmọ fi wẹ yi wa. Ikun ni rẹ wo na rhie nọ, ọmọ mi ọdọ. Wẹ gba ọkpa mu ya si fi ọwa. Wọ ma ye ga. Kẹkẹrẹ, kẹkẹrẹ nọ ga. Dọ. Na epa egbe ro na ta na. Ga egbe ro wa gha khaba. Ọgbẹni nọ ma tan gbe ọkpọlọ egbe ọkpọlọ. Na ẹdẹ uwa kha. Ọmọ ọmọ ọkpa. Ẹhẹn na. Ìyẹn náà nìyà. Ọ ha ẹfọfua. Ọre a sẹ vbe emwa na. Wẹ ọta họ. Ọtiọnrẹn nọ rẹ ẹvbo ebo nọ, wẹ nọ wẹ emwi ya kẹrẹ. La egbe ro. Ọmọ emwi ne ọ rre ọmọ miẹn. Ọ vbe wa wa kua ba, ima na tae, ọ nene ọ ye vbe orhiọn mwẹ, ọ rriọ mwẹ, ọ rriọ mwẹ. Na ghi ya do tama ruẹ. Eh, ọvbokhan mwẹ, na wa fi owẹ ye owa. Oghe na, ọ ma fi owẹ ye owa mẹ wẹ owa. Te iran ba ẹe, ye ọ sẹ ivbi o. Sokpan, na ya mu ọmwa ẹghẹ rria, na ya mu ẹdẹ agbọn ọmwa rria. Ọ tue ye ruẹ, eh. Hello, epa, epa dọmọ. Mẹ te call wẹ ẹse, ẹse na usi. U ma mu efo. Epa erọ nẹ nẹ o. Epa ewẹ nẹ. Wẹ ma trust mẹ a? Ẹ mọ scorpion. Wẹ wọ rri. Iwẹ nẹ ọ wa clear. Even, ọ na rre evba sef. Wẹ ne I viẹ na, ọ na rre evba. Eh. Iya. I dae kakabọ na, I dae na, I wa dae. Iya, I wa dae. Dọmọ. Eh, okay, sir. Dọmọ, sir. Lao, baba, igbe wa yọ na, lao, igbe wa yọ na. I wa need alert. Eh, lao, baba, lao. Iwẹ nẹ. Eh, alert. I wa need alert now. La wẹ si, dọmọ sir, wa tọ kpẹ, wa tọ ra ẹdẹ sir, dọmọ. Ẹ? Kẹ, ọ na sọ ọkọ na tama wẹ, ọ wa ye je na tama no wẹ no to tọ kpẹ wẹ. Ẹhẹ. Ọ bu ki mẹmẹ khian te rhie igho ni ke ne ọ ya do tọ, ọ tọ kpẹ mwẹ. Ẹni bẹrẹ wa te vbe wọ fi owẹ yo, a igho ni mẹrẹ wa. Etebu na mwa na, ọ na lu ere ni. Ewo. Ẹ wa na lu ere. Ọmọ mi no je, ọmọ na yi no wẹ mi. Ne ọ wẹ emwi ne ọ ma gba vbe odaro mwẹ. Orhiọn te emwi na, te emwi na na, ọ ya mẹ ya tae. Nde ne irẹn gha khin na. Irẹn wẹ ne I tama, na do mi wẹ, na a rhie na, ẹ ma tọ yi. Irẹn wẹ tama wẹ baba na, wẹ ha ẹgbẹ pẹpẹ sọ. Baba, wẹ ma si ẹmwẹ na. Ọlẹ a. Wa wẹ te ya ku wẹ vbe ebo. Wa da vbe ọ. Otu ni guọmwa rhie igho nọ, ne ọ ghi nọ ọmwa vba ye igho ru. Agbọn mu ikun nẹ wẹ nẹ o, ohanmwẹ ya Arọba. Bi lari owa, wẹ gha Iye mẹ na o. Ni mwẹ vbe ẹse o, Ọta kọrọ. Uwẹ wo wọ ya. Iye mẹ ọta kọrọ, ọta kọ egbogie, wẹ ma yi mẹ wa. Rẹn ne u kẹ wẹ gbe. A ma vbe kpẹ na ye. Toye. Ẹ ye. Toye. Kakati. Toye. Ẹ ye. Wẹ sẹ ye. Wa ro wẹ. Wa ro wẹ. Nothing dey happen when drama. Wa wẹ gbe la, wa wẹ na ya gbọgbọ. Wa wọ ni ya, o lẹ wẹ gbe. Na ma yọ gbe na wo. Ọba isẹ, isẹ dia. Ne u la unu do lele mwẹ arriọ ọghe ọvbokhan mwẹ ne ya, ne a ya rinmwian. Rhunmwuda I do miẹn nẹ ya wẹ emwi ne a wọ ru, ọ ma rẹn ọkpa, ọ ma rẹn eva. Mẹ vbe ọtẹn mwẹ ghi gbe owẹn mu aro nẹ ya baba, ẹ i te lele mwẹ khian. Ẹ i na wẹ ne I bu wẹ a dee baba, ne u lele mwẹ khian, ne a ya rinmwian bala. Iyẹn mẹ ne u kha ẹe. Oko ni wẹ good or bad, however maybe ọ wẹ tọrọ. Iyẹn mẹ ne u kha ẹe. Ẹ, sokpan rrọọ, isokpan ne ọ rrọọ mẹ na. Vbe a na mobọ miẹn wẹ emwi gha ghi gu egbe, gha ghi gualọ ne ọ sẹ ọfurre yọ, ẹ i wẹ ne a rhunmwuda imẹ ya rre. Lahọ baba. Lahọ baba, lahọ, lahọ. I ma he khama ruẹn vbe iyo, eve ne u viẹ rre, I vbe gha vbe ya ẹbọ ruẹ. Ọ ta ne imẹ ro ne imẹ nọ wẹ na. Vbe a na mobọ miẹn wẹ emwi gha ghi gu egbe, ẹ i wẹ ne a rhunmwuda imẹ ya rre. Ya, wa ye yere. I wa ye yere. Nene okhuo ne uwẹ wa guan kan na, wa ya mu igho yọ. Ha? Ne igho ruẹ ne u mu yọ ma na gba. I ghi ye ọmọ vbe I ghi biẹ guan ne ọ ma na gba. I gu ẹmwẹ eva na ya bu uwa. Ẹmwata nọ, ẹ ma miẹn mẹ a? Ọ miẹn mẹ baba. Ọ miẹn mẹ baba. Wa vbe ghẹ ẹre, iyayi ọ vbe sẹ ọmwẹ, uki irẹn ya mu ukpọkpa ne uwẹ gbe vbe ẹvbo ebo. A ke do miẹn wẹ a mu ẹn rre na. Ẹmwata nọ baba. Wẹ vbe rhie fonu ẹdẹ ọkpa, u na tie mẹ baba, vbe ọ ye egbe rhan ruẹn, etẹn mwẹ ya wo. Ma tie ruẹ baba. Lahọ, lahọ baba. Da ẹmwẹ wẹ rhie urhi igho rre ne a ya do otọ ne ọ ya vbe ru kẹre. Wẹ vbe yi mẹ sẹ ma wẹ, baba, lahọ wo, rhie igho rre ne a vbe miẹn na khe mwẹ. Gu mwẹ vbe rhie aro lele ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Na miẹn wẹ emwi ya gba ẹe. Ha? A ma wẹ wa fi obọ ye ẹkpo, ne uwẹ rhie 50 euro a dollar. Wẹ ya ye wẹ, a na rhie gie mẹ, ọ wa gberre vbe 50 euro, a wa gberre vbe, wa ta tọ bi mẹ na. Ẹo, baba. Ha? Lahọ, lahọ wo. Ọ gha wa gberre. Ẹo. Ma ta. Ma wẹ mi ọkpa rọ. Iyẹn mwẹ ne u kha ẹe. Ẹ, ya ru ẹnẹ. Ya ru ẹnẹ. Ọ gha sẹ mwẹ khẹ rre, ẹghẹ ne I ra ya yo, I ra gu ẹre. Ma o. Wese baba. Wa tọ nẹ. Igho ni miẹn vbe ẹvbo ebo, ya mu uku uwa ne uwa ya bu owa. Ọ ghi kpa nẹ, wa na khuẹ okhuo fua. Wa rhie ahunmwu uwa o, werriẹ ọ ya gbala mu oghẹ. Eo, ena i ghi ma, emwi ne agbọn vbe ọmwa re o, agbọn wẹ gbegbe o. Agbọn dinmwi o, ọna kọ ẹkpo gie o, ivbi ẹvbo mwẹ, wa ghe emwi ne I miẹn agbọn mwẹ. Otu ni kọ ọmwa rhie igho nọ, ne ọ ghi nọ ọmwa vbe a ye igho ru. Agbọn mu ikun nẹ wẹ nẹ o. Wa wẹ gba mẹ, I ma te mọ ne de wẹ la bana. I ma khama wẹ. Ẹgiẹgiẹ, ye uwẹ ku, ye u na kpulẹ. Ye u na kpulẹ rhọkpa, ne I na ga bu uwẹ dia. Ne I na ga bu uwẹ dia. Ẹgiẹgiẹ. Ọgọ, da wo. Eni ya, eni ya. Iyian, eni ya. Ẹgiẹ, a nẹhọ, a kẹ gha fudi, a gualọ otọ ẹmwẹ isi, a kẹ gha yin iyinmwẹ nọ. Ọ ya yin iyinmwẹ nọ. Ma gualọ otọ ẹmwẹ na na ya sẹ vberriọ nẹ wẹ, owẹ, ọ ma rẹn emwi na rrọọ. Epa wa mudia. Wẹẹ. Ọya, Thomas. Mudia. Ladian, ladian, ladian. Wa ọvbokhan lare. Wa lare. Ladian, madam. Ladian. Ladian, ladian, ladian. Epa, gbese yọ. Mudia. Manye, manye wa. Okay, bọ mia wa. Erriọ ọvbokhan khama wẹ. Ne ọvbokhan, ke nọ ya igho ne ọ do mọmọ mwẹ re. Ọ mọmọ mwẹ igho 6 months ọ kha re, ọ wẹ ya mu wẹ rrie ẹvbo ebo. Ọvbokhan ma khama wẹ a. Ikọlọ ọvbokhan. I na wẹ igho mwẹ 6 months gba nẹ. Ọ wẹ vbe ghi yan deport ovbi irẹn. I had to accept patient na zi egbe for another extra 6 months. Eje ọgba na. Already, ọ agree with me wẹ, I ma mu igho rriọre for 6 months ne ọ wa gbe yọ. Eje ọgba na. Then what do you want me to do? What are you pleading for? Why you, ghi deport ovbi irẹn? Then nọ ghi kan mẹ vbọ? Igho ni mẹ rrie nẹ, agreement nọ wẹ ọ ma mẹ rriọre, ọ wa gbe yọ. Then I mẹ ghi call irẹn, yan wa deport ovbi irẹn. Then nọ ya kan mẹ, ọni kan mẹ a? Do wa igho lo wa, wa bu ma de call. Hello? Ye wa, mo ye wa, mo ye wa. Epa. Ife, egbe wa. Na me. Na wetin? Ife, na wetin? Ife. Epa. Epa. Ọ wa gbe. Epa. Ife, it's a plan work. It's a plan work. Ife, it's a plan work. Iye do nu zọmọ wa fi were ẹre emwi dan. Jesus! Wa ghi rriọ ẹ. Ife, Jesus, do wa sa mi. Usẹ bun gbe vbe ẹvbo ebo, oya bun gbe o. Oni bun gbe vbe ẹvbo ebo, wa ghi wọ vbe emwi ne egbe wa o. Ọta kọ ẹkpo gie o, ivbi ẹvbo mwẹ, wa vbe emwi ne I miẹn agbọn miẹn. Otu ni kpọmwa rhie igho nọ, ne ọ ghi nọ ọmwa vbe a ye igho ru. Agbọn mu ikun ne ẹwe nẹ o, ohan mwẹ ya mwẹ mi la rrie owa. Wẹ gha miẹn uyinmwẹ emwa eso, u ma lẹ, uwẹ wo wọ kia wẹ o.